عادل صاحب۔ جی، جی محترم۔ خواجہ ننا پروگرام جاری و ساری ءِ۔ بالکل۔ جلیل جان بھی ننے شعر بنفے، اوکالو امتیاز بھائی، نیاز احمد، خلقی آ رنگ آک بھاز زیبدارو۔ زیبدار، بالکل۔ تو داسہ ظفر زیب بسنے میدان آ۔ بالکل ننا اودے بھی میدان آ دڑفن نا پانہ، بھاز جوان ءُ فنکار اسے، خلقی ءُ شاعر اسے۔ بالکل۔ تو ظفر جان، اسہ شعر سودا بنون، نی انت پاس ظفر نا بارٹ داسہ؟ دہنے کہ ننا بروکا ورنا غا ہرا شاعر آک اریر، اوفتے ٹی ماشاءاللہ کل ٹی تا ٹیلنٹ تو ارے۔ جیو۔ او گڑاسے نا کہ ارے اللہ تعالیٰ آواز ٹی اسہ مٹھاس اس شاغانے، گڑاسے نا کہ ارے سر و ساز ٹی ہمو مٹھاس ارے، او گڑاس نا خیال ٹی ہمو ارے۔ بالکل۔ تو شعر و شاعری ہندنو اسہ علم اس پاس تہ، علم اس بھی ارے، درد اس پاس تہ، تو درد اس بھی ارے۔ واقعی ہمو درد مریک، گڑا لوز آک خولینگ ٹی بریرہ۔ ہرا وختا درد مریک تو ہمو درد مجبوراً کہ ارے ہمو لفظ آتے نا مونا ہتیک۔ بالکل۔ ہرانا است ئنا تہٹی ڈھکوک مریرہ۔ اور ہموفتے اے وخت اسکا نی تینا است آن پیشن کشپیسہ، اے وخت اسکا است ئنا تہٹی اسہ بوج اس رہینگک۔ ہمو بوج ئے ایلوڑ تو بشخ و بانٹ کننگ کن او لفظ آتے نی کشسہ میدان آ، اور ہرا وخت اوفتے تالان کیرہ تو دہن انگا زیبا انگا ننا ورناک ہرافتے اللہ تعالیٰ دا ٹیلنٹ ئے ہم تسنے۔ اور ارٹمیکو دادے کہ گڑاس ہمو بندغاک گڑاسے نا زیہا لکھیرہ کہ انت اسے، لیکن او اسہ ہندنو محبت اسے، او محبت اگہ دا درختون مرے تو صوب آن شام اسکا کنا خیال پائک کہ نی اونا ہر پن ئنا زیہا صفت لکھوس۔ واقعی پدا ہم کٹف۔ کٹف۔ او ہرا وخت اسکا اگر نے اسہ انسان اسے تو مہر و محبت مریک، تو یقین چاس کہ نی اونا ہر قدم نا زیہا لکھیسہ، اونا ہر گام ئنا زیہا لکھیسہ، اونا ہر خیال نا زیہا لکھیسہ، اونا ہر کردار نا زیہا لکھیسہ۔ تو ہرا گڑا اوٹی ہرا خوبی کریرہ نے نظر بریرہ، نی کوشش کیسہ اوفتا زیہا لکھیسہ، اور ہمو لکھوکا لفظ آتے ہرا وختا نی اسہ بہترین ءُ گلوکار ئسے تیسہ تو او پدا رنگ تیک، او بشخ و بانٹ کیک تا مخلوق اٹ، ہراڑے او چس کیرہ۔ تو ای ہم شاعری اس گڑاس چنکو لکھاسٹ۔ اچھا، شاعری کیرے نم ماشاءاللہ؟ مطلب داخس تو کپنہ، وخت وخت۔ مطلب تا دارے کہ ہرا معاشرہ ٹی، راج ٹی نا ہر وڑ ئنا بندغ مریک، لیکن ہرا شاعر مریک او بھاز حساس مریک۔ اونا نظر گڑا عام بندغ او گڑا عام، مطلب عام او گڑا سمجھک، لیکن شاعر ہرا گہرائی اٹ لکھک ای آ تہ، غور کیک ای آ تہ، ہتیک زیبا پیش کیک تہ، اور مخلوق بنگ تہ ولا حیران مریک، بھئی دا واقعی کنا مونا کنا خن تا گدرینگانے، لیکن ای داخس صفت ئنا کننگ کتنٹ، لیکن شاعر کہ ارے دا گڑاتے کرینے، اونا کہ ارے ہمو سینسیٹیوٹی ءِ، ہمو احساسیت ءِ۔ احساس ءِ تہ۔ حساسیت ءِ۔ یقیناً ہرا لفظ لکھوکا لفظ آتے لکھک، احساس تو اودے مریک کہ او دا لفظ ءِ ہراکا ہلیک، امر لکھک، است ئنا بھڑاسے امر کشک، اونا ٹارگٹ یا اونا تصور انت ئس مریک، ہمیشہ شاعر تصور آتا زیہا لکھک۔ بالکل، خیال آک تہ مریرہ۔ خیال آک تہ مریرہ۔ تو ہرا وخت خیال ءِ تینا او پھاش کیک، بنوکا تو ہمو ٹائما وقتی طور پر بنک تہ، لیکن احساس اودے ہمو وخت آ مریک کہ ہرا وخت آ او دانا گہرائی ٹی کائک۔ ولا ہموئی مرحلہ او گدرینگے، گڑا احساس مریک تہ۔ گڑا تو یقیناً اونا پریکٹیکل، ہرا دے نی پریکٹیکل پاسہ۔ نما اشارہ داسہ دادے کہ نما شاعری تا ظفر زیب پیش کرو۔ شاعری اس چنکو لکھانن۔ اور انشاءاللہ اودے رنگ ڈھنگ ظفر زیب چو۔ ارے ہم ہمو، ظاہر ہے کہ شاعر لکھک تو حسن نا زیہا لکھک۔ واقعی۔ شاعر لکھک تو یقیناً خنتا زیہا لکھک۔ شاعر لکھک تو یقیناً کسے نا پژہ غا لکھک یا کسے نا انداز آ لکھک۔ تو گڑاس پنوکو لفظ اریر، ہرافتے نن ظفر جان نا حوالہ کرینن، یقیناً او پنوکا لفظ آتے درست کرو ننے بنفو۔ داسہ ہیت دادے کہ چاپ ارا دو اٹ مریک۔ بالکل۔ نم شاعری کریرے، لکھان تہ۔ ظفر زیب کہ ارے تینا زیبا غا لوز آتیٹ پیش کیک تا۔ او پیش کیک تا۔ گڑا جی مرے۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی روبٹ سینگارے۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل و سنداروس۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی روبٹ سینگارے۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل و سنداروس۔ وفا بال کیسہ، سارا تے ظالم نی بے سارہ کیسہ۔ سینگار حسین و صفا بال کیسہ، سارا تے ظالم نی بے سارہ کیسہ، نی بے سارہ کیسہ۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی رو بٹ سینگارے۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ خوشی آن اینو نی افس زمین آ، است درینے رنگ نے حسینہ، ڑے رنگ نے حسینہ۔ خوشی آن اینو نی افے زمین آ، است درینے رنگ نے حسینہ، است درینے رنگ نے حسینہ۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی رو بٹ سینگارے۔ دن نا شان ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ ہوش درینو خنک نے خمارا، آ دل پائک ہرفتا دوارہ، ہرفتا دوارہ۔ ہوش برینو خنک نے خمارا، آ دل پائک ہرفتا دوارہ، ہرفتا دوارہ۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی رو بٹ سینگارے۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ تینا مونا پژہ غاتے رندیک، جانی رو بٹ سینگاروس۔ دن نا شوق ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ دن نا شان ٹی داخہ نی سینگاروس، خنک نے کجل سنداروس۔ واہ، ظفر زیب، واہ، بھاز